नमस्कार, इंदर पटेल का नमस्कार। जय श्री महाकाल। मित्रों, स्वागत है आप सबका यूट्यूब के मालवी भाषा के सबसे बड़े चैनल इंदर पटेल के वीडियो में। और आज हूँ तमारे एक में बतई रियो हूँ कि एक बार कईं हुयो, जंगल में एक चिड़िया ने एक बंदर दोई रहता था, दोई की अच्छी खासी दोस्ती थी। बरसात को माहौल आयो, बरसात आई तो बरसात में जब पानी पड़ियो तो चिड़िया तो उका घोंसला का अंदर चली गई। अने बंदर का ऊपर वो पानी पड़े टप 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 टप, ने बंदर आखो ठरी गयो ने ठुर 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 करे। तो उनी चिड़िया ने घोंसला का अंदर से क्यो कि अगर समय रहते अगर तू भी म्हा से घोंसलो बनई लेतो, कहीं न कहीं अगर थारो रहने को साधन बनई लेतो मूरख, तो आज थारे इना पानी में भींजणू नहीं पड़तो, अने तू इनी ठंड से ने पानी से बची जातो। हैं? जद था कने समय थो, जद तो तू आईं में भाग्या करियो, अने अबे पानी में ठरी रियो। तो वो बांदरो गयो तो पापी को मूत, उन्ने चिड़िया को घोंसलो भी तोड़ीन फेंकी दियो। अने के, ले अबे तू भी म्हा सरीकी हुई गई। तो वो चिड़िया ने उड़ते हुए क्यो कि मूरख के राय देणू ने अपनू घोंसलो तोड़ाणू। चेतन कुवाड़ी आष्टा। तो मित्र हुण, कुल मिलई ने कहने को मतलब यो है कि जद हमा पास में समय रे अच्छा काम करने को। आजकल देखो इनी पंगत ना से, जिमणा ना में पेला बुजुर्ग आदमी ना रहता था, घूमता फिरता अने सबका मार्गदर्शन करता रहता नवा छोरा के। ए आयाड़ी गुलाब जामुन लाजे रे, आयाड़ी पूरी लाजे रे, आयाड़ी पानी लाजे रे, पावणा साहब राम राम, घरे चलनू है जिमने। अने अबे धीरे धीरे सगळा बुजुर्ग ना गायब हुई गया पंगत ना से, अने छोरिया पटेली, नारिया खेती ने छोरिया पटेली, असो मामलो हुई गयो। अने एक दो बुजुर्ग ना से पूछो कि यार, तम पंगत ना में नहीं जाओ? तो के कि यार, अब हमारी कोई सुने नहीं नवा छोरा ना। तो दादा, नवा छोरा ना क्यों नहीं सुने? इनी बात पे कदी तर्क लगायो कईं कोई ने? कोई ने नहीं लगायो। पहला बुजुर्ग ना अच्छी बात करता था, ज्ञान की बात करता था, सही मार्गदर्शन करता रहता। अने अब नवा छोरा ना देखे कि ये दिन भर मंदर मंदर बैठीन पत्ती कूटे, मंदर मंदर बैठीन पत्ती कूटे। पहला हम पत्ती खेलता था, हमार मना कर देता, ने अबे खुद खेले। तो दादा, तम ये असा काम करोगा, तमारी कौन सुनेगा? असो मामलो चली रह्यो है। अब कोई औलाद कने बठनू के उनके सही मार्गदर्शन देणू, बुजुर्ग ना तो बच्चा ना से ज्यादा बिगड़ी गया दादा। या किके कौन केने जावे, तो जो अपनो घोंसलो तोड़ानो। हैं? नवी नवी अबे, हाँ, खास बात है, होशियार हुई जाओ जो नवी सासू ना। अबे कईं एक सासू, तमारे तो मालूम है कि अगर अपनी सासू से पूछे बिगर बहू कईं काम कर ले तो सासू माथे हुई जाए। हैं, हमार से बिगर पूछे कर ले, मारी सुने नी। हूँ कूं वसो करया करो तो तम को काम आए। तम के तो टीवी का रांड के देख्या करो, नी तो तमा साथी सहेली ना में बैठी रो तम। कदी नी बहू ना के अच्छी ज्ञान की बात बताए, कईं बताए। तो अब नवी नवी एक अच्छी प्यारी बिटिया की शादी करी ने वा सासरे गई ने, पहली बार गई ने, उके ताजा ताजा महाराज का मंत्र, सात कईं बंधन वचन दिया। अब हमार तो ध्यान है ना महाराज में, म्हारे म्हा ब्याह हुयो जदे ना गांव में 10-12 ब्याह हुयो था, महाराज एकला था, तो वो तो जल्दी जल्दी में हमार निपटई गया। हमार तो कईं वचन भी नहीं दिया दादा ने, ने कईं हमारे कईं सुनायो। हमार तो खाली ओम स्वाहा ओम स्वाहा कर दियो। तो उनी बच्ची को ब्याह हुयो, लाड़ की बच्ची उका बाबूजी की, उका बाबूजी ने खूब दान दायजो दियो। अने वा सासरे गई पहली बार ने उके कईं घर का काम काज ज्यादा याद भी नहीं। अने उन्ने उकी जेठानी से पूछो कि भाई यो कुंडो सवेरे यो कां की जगह फेंकणो? अब अपना तो दोई आड़ी घर ना की लंबी लंबी लेन, तो यो कुंडो कां की जगह फेंकणो? तो उकी जेठानी ने की दियो कि मार से मत पूछ, हूँ नी कूं थार से, नी तो कि बई रिसाई जाएगी, तू तो बई से पूछी ले। मतलब सासू से पूछी ले कि कां की जगह फेंकूं कुंडो ने। सासू पांच चार जणी ना में मजमू लगईन बैठी थी अने फेंकी री थी कि म्हा बेई ने कई दियो न कई नी दियो, कई दियो न कई नी दियो। अने वा बहू का माथा पे कुंडो धरियो अने वने क्यो कि बई, यो कुंडो कां की जगह फेंकी दूं? तो उन्ने तो उकी जेठानी देरानी के जैसी भाषा में बात करे भी सासू माय, उनी ज भाषा में उके की दियो कि म्हा माथा पे फेंकी दे तू तो। हूँ यां बात करी री, थके दिखी रह्यो, थके नी दिखी रह्यो? अने उके बाई के तो, उनी नवी गुड्डी के तो याद कि उना महाराज ने क्यो कि जो घर परिवार का लोग के वो करनो, अपनी डेढ़ अक्कल नी लगानो है। तो भैया, वा सासू पाछी उनसे बातें लागी कि वा बहू गई तो उका ऊपर, उनी सासू का ऊपर वो कुंडो ढोल दियो। अने वा भागी ने आखी खले गयो तो सब दत कादो जब उका ऊपर जमी गयो के यो कई करियो तो के, बई, तमने क्यो है के म्हा माथा पे कूट दे, तो मने तमा माथा पे कूट दी। अरे बड़ो गागा रोलो है दादा। तो इनी नवी बहू ना से, अपनी नवी ने जुन्नी ना से, अगर कई पूछे तो सही साट जवाब देनो। असो हूँ सगली माय ना के की रियो, नी तो फिर ऊपर कुंडो ढोली जाएगो तमारा हो। असो ध्यान राखी के करो, अच्छी बात बताओ, अने अपना घर में बैठो ने अपना इना नवी जनरेशन, इना बच्चा बच्ची ना के सही मार्गदर्शन दो। असो केनो पड़ी रह्यो म्हारो तो, अब तमारो कई केनो पड़ी रह्यो, कई सोचनो पड़ी रह्यो, तमारी तम जानो। बाकी सबके इंदर पटेल को नमस्कार। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय श्री महाकाल। यूट्यूब पे इंदर पटेल का वीडियो देखो और आनंद लो। जय हिंद, जय भारत।